Hello Mising réngam, anu video sok kumrígsudung appíng órok, ngodung silo ngoluk dolu sé. So ngoluk dolu sé dodgang ako idung, émdak ngo émpil dokol gitak. So dodgang niyom dé kapé kapé idakji ajjo dekai pamna, sesta. So ngo gate dé dubong. Hello, isé gate dé. Orok, kai arang olop gapong ga jok. Orok isé isé guys gate dé ngoluk gal gidak. Rékato Régon poriyallok Régon member é. Orok isé Régon yamé. Sé gate dé, orok arang olo kapé kapé idan dekai. So isé dokotingko dé, apa arang olop gaye. Dong abam na dong. Alé. Sé odok ngoluk main dé dorín dé. Ready. Hey, okko mordun? Ngoluk main pé dorín kírí dé. Mister Régon, alé hi. Namat ko in ngoluk kila. Dorín dé. Ngoluk party teddubo, élé yigo bí, élé taku bí. Bai bí pak. Taku, taku arin dé koi taku. Unge to dolu dolu ya. Ajon. Hi. Hello, guys. Hello. I'm. Hello, bap. Orok guys, doge tíngge gidakkubo, ngolu pak kumbo gidakku. So guys, silok video sékung abo, so rígsulangkupé anu video rok. Séko séko subscribe maraji, please like, comment, share and subscribe. So love you all, bye bye.